Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Mazu ejima anadi neyi, muntu wejima wayaña mu chechi ya Yehova Nzambi. Dichi hela mukutañisha, antu atañishaña nawu neyi muntu neli nyiloña ya nshidi, wukudimena yomweni indi mukachi kataba nakwela mu chechi, nakwolola makasa nindi, eyi Nzambi, ñanakeni nshidi jami. Dichi nawu chalumbuluka neyi kuchi ona muntu, Yehova kumana natiyi dehi kulomba kwindi hela natiyi dehi himbila yindi, ona muntu anamwanakeni dehi. Dichi enu kutesa nochi munakutuleja nenu, chiña neyi wuzate mwaya kujina cha Nzambi, hela mwaya kunañula cha Kristu, na nshimbi ja Kristu, kayi tukwata uyi mwidihi. Tunasakilili mwani. Eña mwani. Hanu ichi tudi tunashakami chochichi neyi Zambia, anafumi ku Angola, anafumi ku Malunga cheñi, ku Dipalata, tudi hanu. Nakashitokoloki. Hinyi wabadika Nzambi maana? Kosi. Kosi mwani. Muloñadi mwani? Ikiye mwenya maana osena. Nasakilili. Muloña Nzambi diyi mwini maana, eh? Eji. Dichi talenu mwani. Neyi muntu anamukwati na muloña kuchota, nawu napiki mwana wanyanya. Anamupimini muloña nakumukasa yaka 25. Ilaña neyi munshimbi anasoneki cheñi nawu, neyi nakukeña nindi amukasununi, afweti 50 million. 50,000. 50 million. Himali antesha? Amavulu. Dichi ona muntu wudi na muloña natweshi kuleja nsompeshi mwakumusompeshela, tahindi nsompeshi diyi watela kuleja ona muntu munakumusompeshela? Mukakusopesa ikiye mwamulekisa omu waziza chini. Demu. Munakuli chachiwahi. Dichi dinu, neyi nsompeshi wukumuleja ona muntu nindi watela kufweta 50 million, yena watela kwila ñahi? Kudikaña indi watela kwovwahila? Kwovwahila. Kwovwahila, neshi ndi mwani? Mukiko. Dichi dinu, neyi ona muntu anamusompeshi dehi, anamupimini dehi muloña, yena kutwesha kufweta nehi. Indi mwani? Kudi yuma yiñahi? Afweti yomweni indi, hela amufweteli kudi wacheñi, ntaña yeyi, hela ibwambu deyi. Hela ntaña wabula kwiluka, akutiyili luwi, akufweteli. Yena wukwata mwipokotu mudi 20 kwacha na 50 million. Akutambula? Dinu matuka neshi ndi. Wunachuki cho? Cho, tata. Kushala munyima nehi. Tunakuyendela hamu. Kushala munyima nehi. Tunakuyendela hamu. Mwanta Yesu wadiña nakwakula nenu na yishimu, kulonda etu antu amaseki tudiziliku maana. Yuma yamwiwulu yakala. Eña mwani. Dichi dinu ona muntu nakañanyi dehi kudifwetela. Ilaña kukumwekana muntu akulandisha ndeki yindi yasweja kukeñayi, akwinza nakumufwetela. Indi mwani? Chanamufweteli dehi, yena akumukasuna tahindi akumukasa? Akumukasuna. Chuma chikumukasunina mwani? Muloña anamufweteli. Wunamufweteli hinyi? Wunamufweteli ntaña yindi wanyi? Anamufweteli kudi mukwaluwi. Dichi dinu, ona muntu anamufweteli dehi, neyi wukufumamu, akuya kumukala windi. Anakumwihula kudi antaña jindi nawu, eyi, tuleji, anakukasununi ñahi? Yena watela kushimuna nindidi mwani? Ngunakasunuka mukakeke umwe. Uze asa ndeke yenyi. Kena nangufwete nakungusokola mujele. Kiko muchano. Indi enu, watela kuhosha nindidi yena namukwenu? Momu muhomu. Momu indi? Nindi kwamwekana waluwi. Wanfwetela. Walandisha nindeki yindi. Neyi neluki nindi wamulandishila ndeki, watela kutena nindeki. Neyi neluki nindi waleta mali, ahoshi nindi waletela mali. Akunfwetela. Demu. Dichi neyi enu mwafweta 50 million. Ilaña wukasumukaku. Himukutiya ona mukwenu nakushimuna nindi, amumwanishina mwani muloña wamuna ntweli nankashi, nayi hohu nakudizoza, hinukudanakena kudi nsompeshi nami, wangukonekelako mwani. Añanakeniku mwani. Nakafuntilamu cheñi wanyi, dihantila lelu hinukwidika ku kasino. Keni mukuti anga ku muchima wenu. Ami. Nanu nana malami na mu. Ila nindi nsompeshi diyi wunamutiyili luwi muloña wadanakena nankashi. Omu mutu neyi wukumona chola nyana kachikwila ku mukoto wa chikasa wo. Mwene mwaluwa. Ela ku mukoto na yubayi. Chikasa. Kasa. Muloñadi mwani? Muloña nahoshi dehi mwaluwa. Muloña nahoshi dehi mwaluwa indi? Dichi neyi mukutoñojoka kwenu, yena watela kuhosha nindidi? Yena watela kusakilila. Kusakilila nindidi? Nindi ami hakunfumisha muna mujeli nadiñi. Chikweti hohu iyala wumu wadiñi wa maana. Diyi walandisha ndeki yindi. Dichi muntu wumu waluwi nankashi wa kudi lelu. Chiña nikudifukula kudi yena. Eyo. Chakubula yena nehi, kachi ami natweshi kufuma mujeli wanyi. Okay. Ijina dindi dikana. Chachiwahi. Munakuli chachiwahi. MuLunda ahoshaña nawu kuta chishimu kwanjika ku muloña. Neyi kubula kuchilumbulula. Nachuka na ñanji. Awu kwinka muloña nawu nachuka anyi? Añanji. Ajindi wanyi. Ebwa. Dichi chishimu chinakundami kudi enu. Ni nani? Ni Andre Jumani. Echu yechu anasa nyiloña, nakwati wuna muloña. Indi? Kudi Nzambi, Nzambi hinsompeshi. Mukanda wa Nzambi nawu hinsompeshi. Nawu wasompeshaña munka mukulonda. Hasompeshaña na bribery, di yumanyi? Majika kanwa. Mwene ku majika kanwa ne. Nidi na muloña yami, ilaña nikufweta nsompeshi kulonda muloña wami yinki. Inehi mwani. Dichi talenu mwani, shinshikenu. Nyiloña yetu yinafumi hanka kumesu a Nzambi? Nyiloña yetu yinafumi hanka? Mweya wuleta, atakufuma kuwansi. Eña. Ami nadiña nakwiya ma orange ayindeli ku Kalenda. Na mabwambu jami. Ni manyi mundu ya mama nadiña kwiya. Kwiji, mukuntumene nidi. Ikombi mu. Ikombi, indi muntu watela kwiya kañahi kulonda ekali ikombi? Kakavulu. Kakavulu. Hela kamuhu. Kamuhu. Kakavulu wanyi. Kamuhu. Kamuhu. Todi ifuku du weyili. Hela kumweni. Hela kumweni wanyi. Kamuhu. Hela kudi kamera yakumweni. Kamera yindi kudi? Iwulu. Dichi neyi wukufwa henohu weyili, wukuya mwiwulu indi mungehena, kwesekeja na nshimbi ya Nzambi? Mungehena. Muloña mwiwulu himweñilaña chuma chamajiluku, himweñilaña chuma cha nshidiku. Muloña Nzambi wajila, hatalaña ha nshidiku. Indi mwani? Jeli yindi ngehena. Ikumi nakukusompesha, nakuya mujela kesi. Anyana, mudi anyana añahi tata na inkinza? Amudi na 12. 12. Okay. Awa anyana ejima munavwali, mwayivwalili muwulu tahindi mwakwaya mumbadi? Wumu wona wavwalili mumbadi. Yena ona wumu wamwavwalili mumbadi. Himuloña weneni kudi nyi? Muloña mweyili. Yakwiya chakwiya. Andi mwani. Dichi neyi Nzambi wukuyisompesha nyiloña hohu yiyedi, wukombi ni wujila. Mukwiñila nunga mugehena. Kuya mugehena. Mungehena. Muloña mudi na muloña. Ilaña talenu, yena watela kukunatila mungehena, ilaña nakutiyili dehi luwi lwakulunjika luwi lukwawu. Hakutemesha mwanindi Yesu. Yesu hakwinza hamaseki nakutufwetela etu muchota cha Nzambi. Dichi yena namanishi mudimu wejima. Nakufwetela. Komana, hakwila nshidi jeyi ajanakena. Chinafumi hanu. Hakudanakena kudi Nzambi Tata wunazuña neyi hansañu ya nshidi tahindi? Tahindi hamudimu wunazati Yesu? Mudimu wunazati hakufwetela. Mudimu wunazati Yesu. Aha, dichi neyi mwiwulu, Nzambi nakutala hakudanakena kweyi kudi yena tahindi hakumukuhwelela mwanindi Yesu nakufweteli? Ona nakutala kwa kula kwa mwanindi Yesu. Aha. Dichi neyi wukuya muchipompelu anakutañisha nawu, ilaña neyi wukudanakena kudi Nzambi Tata wakashika. Anakukwasha indi anakujaha? Anakukwasha indi anakujaha? Anakujaha. Anakujaha munjilanyi? Kulonda nalo chite unu kubula kwiñila kudi yena, amina, ili. Londelenu nsañu. Dimu. Anakuleja nawu, eyi wunatweshi kuya kudi Nzambi, mukala kosi. Ilaña anukaku, ona Nzambi kunakuya wazuwa, nakukeña chiña nakufwetela. Neyi wukuya kudi yena chakubula kusambila kumukuhwelela ona nakufwetela. Muloña ona wunakushiya diyi watela kusete ya kutali kudi Yowanu chapter 14 verse 6, nindi, ami yami njila, ni walala ni wumi. Kwosi muntu niwumu wukwinza kudi nyi? Kudi Tata. Chiña hadi. Dichi Yesu diyi njila. Ilaña neyi kudanakena kwaka kwakashikisha. Kudanakena hichuma chachiwahi. Ilaña himudimu wawuwahi wunazati. Wakadisamba nachu, indi mwani. Kudi antu anakudisamba ni ma video nakupu mukamona, ninilelu hamuna dina kosha chechi. Nenu mwakaya mwiwulu muloña mwadanakena dehi muchipompelu. Ine. Kwosi muntu wakeñila mwiwulu muloña wadanakena. Ami nakuya mwiwulu muloña Yesu wafweteli kuluwa kwami kwejima hakulusu. Wamanishili mudimu we, mazu ami akudanakena kudi Nzambi, hela kuditabola, hela kunona mpoku, hela malola wadi hana, wutachika kuditapa hamujimba weyi kulonda wumwekeshi kudi Nzambi neyi eyi mwani wunaneñi. Hachuma chinakumwekeni, chanshidi jeyi, Nzambi wukwanakenaku. Ndo nimpinji wukukuhwelela Yesu, neyi komana Yesu diyi cha. Hela muntu waya kuchipompelu yaaka 20, wadanakena dehi mu 1995. Ilaña mumuchima windi kanda ashiki heseka dakumukuhwelela Yesu nindi diyi wunazati mudimu wejima. Ona muntu wakaya mungehena. Muloña wudi neyi ona muntu imunafweteli 50 million. Ilaña nakumwihula nawu, wunakasunuki ñahi, yena nindi diyi nadanakena. Ilaña watela kushimuna nindi diyi anafweteli kudi Tata Kanana. Neyi ona muntu wukushimuna mwenomu, nakulumbulwisha nawu, komana mudimu munamuzatili nawumoni kulema. Indi mwani. Chuma chinakumwekeni mukuhanda kweyi. Chuma chinakumwekeni mukuhanda kweyi. Wukuchishimunaña kudi antu neyi wunachimoni kulema. Neyi mukwenu kukulandila phone. Hela neyi kajiña mpata HH kukutumina phone. Nindi winzi ku State House, ilaña bayi wuleja muntuku. Ela matoñojoka enu mwakashimuna ndene? Anakashimuna wanyi? Nakambula. Mwakashimuna. Muloña? Dimu, ilaña tiyenu. Chuma antu wuleti chenu mushimuni kudi antu ejima. Neyi wukukwinka nilandi kuluza ya moto. Ana uze wahilu nakusanika. Muloña ali wana na walema. Yes. Muloña chuma chinakwilili chalema. Mwanta Yesu eleja antu okili nindi bayi muleja antuku. Amweneni? Amweneni? Ayili nakushimuna chochimu. Muloña chuma chelili chadiña cheneni. Chuma chinakumwekeni hawumi weyi, neyi chalema, hela chakujinda chamuchidinyi, wakachishimuna. No, mas naitanga nakumwe ni mwena. Mwena ngwani ko. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yakukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima, aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima, aheseki.